Señór Firmino Cab husi aldeia Haubone, bairru Boko, suku Taiboko, postu administrativu Pante Makasar. Señór Firmino Cab preokupa mós ho sira-nia oan ba eskola araska tebes bainhira iha tempu udan. Mota tun, oan sira labele hakur mota hodi ba eskola iha EBC Oe-Nunu, suku Taiboko, postu administrativu Pante Makasar, Oe-Kusi RAEOA. Señór Firmino Cab preokupa ho governu autoridade RAEOA, liuliu ba prezidente autoridade RAEOA atuál agora. Durante tinan ida ona seidauk iha kontinuasaun estradas husi ponte Noefefan ba to'o iha Oe-Nunu. Ne'ebé husi governu autoridade sesante ou prezidente autoridade sesante rai hela ba. Señór Firmino Cab husu ba prezidente autoridade RAEOA atu nune'e bele kontinua estradas husi ponte Noefefan ba to'o iha Oe-Nunu. Atu nune'e komunidade sira halo movimentu ba mai, liuliu ba oan sira ba eskola. Au kanke Firmino Cab. Au ko xefe aldeia Haubone, bairru Boko, suku Taiboko. Ida hai nailat kalau hai nalek, mai kai no le governu i xefe i mai kai telake meliau. Ene he ani eskola danot na lekon. Kalau ulan isek na saun tona, osa di ani kan eskola. Punua len hin meka. Na lalin sa ija sekan malalitan, mo on de governu ni opan ne, melitan kita ne. Leti i lan ne te leok e, hai an ne eskola sen Oe-Nunu, no le ne hen sa hai mo sen ne. Hai perlu, hai ten tanin perlu, hai lan ne lek, hai nia unsa ne lek. O kan ten, o nende fai ka no ur. Kalau oto pribadi ni kita taubin tau kon bin es bin no babaun. Kalau oto governu na plel af mitin taubin nang git no kita mah pintu singgil hina ka. Oka tau ua bakan. Kai to mo na fe hena tok ni tok inang bat ka to mo ti kan tok fe toko. Amit kain bila kalau nam to bal sona na di ni plele of ka. Mis kalau tem te ume na babaun am pun hai sen to kon bila ni isu satah ka to ko tin au mi ci. Non di klebes mal di kan ni hai na te inen sen sa mal di kan ni. Señór Firmino Cab mós hatutan katak sirkulasaun osan menus liu iha rai-laran, liuliu ba iha Oe-Kusi RAEOA. Maibé sasán folin sa'e maka'as liu, liuliu ba folin foos. Tanmu. Oke. E hai mtuit governu on le, hai nanau ba on me, hai nanau kai le leut i he. Nail kai ne ka hai on le, on le mi on oel tak tam na hat ma. Hai sosen mesen di 25 kilo o 18 setengah. Kalau 20, 15. Bila hunte, saya set, 25 inje, 14, 13. Mas ida krisis hai kan hin manfa he, le upni sa ta hukum sosen, biasa. Ya, on le ton faukan, urni na mai kai, le ni kana le kon fa. Le ni mai lot sen, mai li urni na kaul bakalon, am minus mat in mun. Dan ton i au ai le ne le pen in mun. Hak mamoe. Ton dia kini kaha. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.